Samueli wa kwandza, muryango ni wa 15. Bwana anamukahala Sauli here muthawali. Samueli akimwamba Sauli, "Mimi ndimi niriyehumwa ni Bwana nikumwagire mafuha, ukale muthawali wa at'u a Iziraeli. Vikara sirikiza wo ujumbe kula kwa Bwana. Bwana wa majeshi anaamba vivi, 'Nindaadhibu Aameleki kwa zho marizhoapinga Aiziraeli, wakathi marihokala madzambola Misiri. Vikara enda ukaapige o Aameleki na uanonge-nonge vit'u zhosi zha kwao. Musithizhe mut'u hatha mumwenga, alageni osi, hariho mulume hedu muche, hariho ahoho hedu ana machere kuamwa, hariho ng'ombe hedu ng'ondzi, hariho ngamira hedu ndzowe.'" Bai Sauli akiakundzumanya o majeshi ko Telemu, akiathala. Akipata ni shikari a magulu 200,000 na at'u 10,000 kula Juda. Sauli na at'ue machenda mudzi wa Aameleki, makikala manaotea deteni. Sauli akiambira Akeni, akiamba, "Endani, tharamukani kula kahi za o Aameleki, sidze nikamwanonga-nonga ninwi hamwenga nao, mana ninwi mwahendera madzo Aiziraeli, wakathi marihombuka kula Misiri." Bai ao Akeni makiuka, makiaricha Aameleki. Sauli akiapiga Aameleki kula Havila hatha Shuri, upande wa mwombolero wa dzuwa wa Misiri. Sauli akimugwira wa moyo Agagi muthawali wa Aameleki, na akialaga at'ue osi na mushu. Ela ye Sauli na o majeshige k'amamwalagire muthawali Agagi, kidza k'amazilagire ziryahu ng'ondzi na ng'ombe mbidzo, na ndama za kunona na ana ng'ondzi, na chochosi kirichokala kidzo. Vizho k'amazhalagire bule, ela malagalaga kit'u chochosi kirichokala kii na kirichokala k'akifaha. Bai neno ra Bwana rikimudzirira Samueli akiamba, "Ninadzijutha kumuhendya Sauli akale muthawali, kwa kukala adzauya nyuma, k'anithuwa na k'agathuwa malagizo gangu." Bai Samueli watsukirwa zhomu, akimurira Bwana usiku muzima. Kunadzacha na madzacha, Samueli wauka kwenda thungana na Sauli, ela akiambwa, "Sauli adzakwenda mudzi wa Karimeli, na lola adzadzirungarazira munara wa ukumbusho wa kwakwe, gonya akatharamuka akenda Giligali." Vikara Samueli arihofika kwa Sauli, Sauli wamwamba, "Bwana naakuhase, nidzathimiza garyahu arigonilagiza Bwana." Ela Samueli akimudzigidzya akiamba, "Luno londzo lwa ng'ondzi nilusikiralo masikironi mwangu ni lwa noni? Mbona nasikira muriro wa ng'ombe?" Sauli akimudzigidzya akiamba, "Ao shikari madzaireha yo mifugo kula kwa o Aameleki, madzasaza zo ng'ondzi na ng'ombe mbidzo-mbidzo, humwombozere sadaka Bwana Mulunguo. Ela zho vit'u vingine hudzazhanonga-nonga zhosi." Samueli akimwamba Sauli, "Hedu nyamala, thariza nikwambire go maneno adzigonambira Bwana usiku." Sauli akiamba, "H'aya, nambira." Samueli akiamba, "Idzaho uwe were unadziona u muthithe, samba wahendwa kitswa cha mbari za Iziraeli? Kidza Bwana akikumwagira mafuha ukale muthawali wa Iziraeli. Gonya Bwana akikuhuma akiamba, 'Enda ukaalage Aameleki enye dambi, kahehe nao hatha ualage osi.' Kwanoni bai k'uithuwire yo sauthi ya Bwana, hat'uhe ukiwanira vit'u zha kuteka, na ukihenda mai mbere za Bwana?" Sauli akimudzigidzya Samueli akiamba, "Mimi nahenda zho arizhonambira Bwana nihende. Nakwenda kuryahu Bwana arikonihuma, nikialaga Aameleki osi na nikimureha Agagi muthawali wao. O majeshi ndo marioteka nyara ng'ondzi na ng'ombe, vit'u vidzo kahi za vit'u zhosi virizhothengwa kwa ut'u wa ye Bwana Mulungu, ili fukamwombozere iye sadaka ko Giligali." Ela Samueli akimudzigidzya akimwamba, "Vidze kwani ye Bwana anafwahirwa ni sadaka ya kuocha na sadaka nyingine kuriko kutii sauthi ya kwakwe? Lola bai, kumutii iye ni vidzo kukira kumwombozera mafuha ga thurume, mana kusatii ni karakara na dambi ya utsai, na kudzionya nako ni here uwi wa kuabudu vizuka. Kwa kukala udzakahala neno ra Bwana, iye naye adzakukahala here muthawali." Bai Sauli akimwamba Samueli, "Nidzahenda dambi mimi, nabanda lagizo ra Bwana na manenogo. Mimi naagoha o at'u nikiasikiza ao. Vikara nakuvoya unisamehe kwa nafuuye hosi, ili nikamwabudu Bwana." Ela Samueli akimwamba, "Mimi sindakwenda na uwe bule. Udzarikahala ro neno ra Bwana, na Bwana naye adzakukahala here muthawali wa Iziraeli." Samueli arihogaluka ili auke, Sauli akimugwira ro pindo ra valore, naro rikitharuka. Samueli akimwamba, "Kulaa rero ye Bwana adzautharura uthawali wa Iziraeli kulaa kwako, na adzaulazha kwa mut'u mungine mudzo kuriko uwe. Zaidhi ya vizho, iye ariye nde nguma ya Iziraeli k'akenga hedu kugaluza niaye bule, kwa kukala iye si here mudamu hatha agaluze nia." Sauli akidzigidzya akiamba, "Mut'u mimi nidzahenda dambi, ela ninavoya uniishimu mbere za o vilongozi a at'u angu na mbere za Iziraeli. Nakuvoya uuye hamwenga nami ili nikamwabudu Bwana Mulunguo." Bai Samueli akiuya hamwenga na Sauli, na Sauli akimwabudu Bwana. Samueli akiamba, "Nireherani Agagi muthawali wa Aameleki hedu." Agagi akimwendera Samueli bila woga, mana waamba kimoyo-moyo, "Utsungu wa kufwa udzauka." Ela Samueli akimwamba, "Here zho mushuo urizhohendya anache makose ana, ye mameyo naye andafererwa kahi za anache." Bai Samueli akimutosa Agagi visiku-visiku mbere za Bwana ko Giligali. Gonya Samueli akiuka achenda Rama, ela Sauli akimbuka kwenda kwao Gibea. Samueli k'endere onana na Sauli kaheri hatha akifa vizho. Idzaho Samueli wamuririra Sauli, Bwana wadzijutha kumuhendya Sauli akale muthawali wa Iziraeli.